Vaiphei tawng suang, la nam chawisâng in, la nam chawisâng A hun sina ga sek. Lalpa chung ah kinga leh Lalpa bep suangte chu mi hampha hiu. Amau chu tui kiang ah thing kiphu ah, a zungte lui pang ah jamlut gual chu ahiu hi. Khua a hung lum ding lau pua'n tiu in, a duate chule hing zing in a, khawkhâl kum inle lungkham lo in ga lo tik a nei puau hi. Jeremia bung 17, châng 7 leh châng 8. A hun sina ga sek ti hin theikung ga, hunbi nei leh a châng châng ah ga sekte haw hi i lungthim ua i vak ngaitua thei chiat ding uh ginchâk a um hi. Ahinla, zia gual lam chu Pathian thu in ei kawkmu guat dan chu ahilo ahi. Khawvel hun hung khangto zel leh boruak hung danglam sek hin gingtute ei diam diak lo ding ahi. Ahinla, i Pathian uh hi danglam ngailo Pathian ahi ziakin, i umnau mun leh hun leh boruak hung danglam sekna ah hin gingtu i hinau chu a lang zat zat zel sek ding ahi. Zia gual gingtu ding chu i hung hi ta kua ahi chun, hoi tak mun ah ga sek ding i hi vem? Bang gual ah ga sek ding i hi vem ti va genkhawm hitiu. Pakhatna, kipâkna mun ah. Sam ziak ah hin zia gual ah hin i mu ahi. A kipâknau chu Lalpa dan ahi zaw'n, a dan thu chu a sûn a jan in a ngaitua sek ui. Amau chu tuiluang zing kiang ah thing kiphu, a hun sina ga sek, a du vui ngailo gual chu ahiu hi. A thilbawl tapo un a lamzang pek ui. Lalpa dan ah pat ah kipâkna ahilo chun, i kipâkna pen uh le ei su lungngai tua in a pang thei sek ahi. Etsakna dingin sum leh pai chungchâng ah bang gual in kipâkna tawpkhawk leh limna sâng tak nei maleh hin, Lal Jesu a pan lo chun a bukim theilo ahi. Ziaziak ah chun suapite haw, i kipâknau hi Lalpa dan ahi em ti ngaitua zel hitiu. Zia chu Pathian thu'n ei hiatsak dan ahi ahi. Pastor minthang tak Dr. Oswald J. Smith in, a insung ua sum lût him him chu, Lalpa sum hi ka sungkuan ua hin bangzat a hem ka mat khen thei ding uh, a ti sek ahi, ti in a la gen uh ahi. Zia hunte ah hin hilo ding ahi em gingtute i ga sekna ding uh chu? Panina, haksatna mun ah. A lian leh a neu, thagau mi leh thagau mi lote le zia khawvel ah i um sung ua hin haksatna i tuak chiat ua, zia haksatna hi hausak leh genthei ziak ah um leh um lo le ahi diak lo ahi. I hinkhua ah Lal Jesu a pan lo chun khawvel hi haksatna khawvel ahi him him ahi. Ziaziak ah chun haksatna i tuak phat leh gingtute hi lungngai leh thafâng tak in i um sek a, zia chun eimau ah Pathian mêl kilatna ding chu a lia sek ahi. Damlo chungchâng inle pauchap phot sâng in damdawi a kilang masa sek a. Damdawi i mat lo ding ahi tina hilo in, Pathian chun bangmatchâk le mang ah ei sudam thei zaw ahi ziakin, Pathian ging kawm ah bangkim i bawl dingte haw bawl zel ding ahi dan i het zel sek ding a poimaw ahi. Samziktu chun, sukgenthei ah ka la um hi kei â dingin a pha hi, a la ti. Haksatna leh lungngaina tawpkhawk ah le Lalpa ah kinepna thinlung nei zingtu chun, haksatna a tuak nasat po leh Pathian phatna leh thilhitheina a mudok sek ahi. Gingtute haw, i kihiatthiamlo hun ate, i nêkhawlna chiat ate, kochuam ah i sepkhawmna mun ate leh hun chuam chuam ah, mun chuam chuam ah ahi thei a, zia gual haksatna mun ate chu i thil tuak dan zel ah i ga sek ding uh hilo ding ahi diam? Lalpa'n a thu malzawl ta hen. Tisami Christian, Reverend Dr. Dongzatawng Thawng. A masa'n, i Tisami kiti chu English ah learner a kiti, Greek pau ah sarkikos kiti a pat, English ah fleshly ti in letdaw ahi. Paite zo kam ah Sami Christian a kiti sese a, kituak ka sa ahi. Zia Tisami Christian chu gingtu Khrista ah hinna nei ta, kizopna nei ta ahi. A chomlam in piangthak ahi tai. Ziak tawh kisai Paul in Korinth hotkhat bung thum ah a la gen hi thagau ah piting lo, tisa lam in thuzaw zingte ahiu. Zia gual gingtute buai umna pen chu nungtawl gingtu le banglo vang vang in a um sek ui. A tisa mitna tam talua, kilangsal talua ahi ziakin piangthak lo a bat a bat hun a tam ma ma ahi. Zia gual mi tisa mi gingtute chu chun kochuam a subuai sek ma mau hi. A tisa mi hinau dawk pai pai sek ahi ziakin a umna po un a buai um nuam ma ma ahi. Tisa mi Khristian hinate, tunin tisa mi Khristian hinate vak en hitiu. Full of self. Self kiti chu mihing lui Paul in a la ti. Ama hina a dam a pat ah piak, a pian ken, sêlgûk thei hilo ah mun tin ah a tunna lam lam ah dawksak zel ahiu. Ziaziakchun ama thu, ama ngaidan, ama tidan, ama interest, ama nopsakna, ama thupina, ama lawkna leh ama thanopna in a pui ziakin a sep khawmpi leh a chên khawmpite â dingin a haksa ma ma hi. Thagau ah nausen nalaite sâng in amau hi a haksa zaw ahi. Ama ah chun Khrist a hung dawkdok thei ma ma pua, ama tina hina in a khu khum zing ahi. Full of pride. Tisa mi hina ah a lua dim chu chapona in a dim ngei sek ahi. Tisa a hing, tisa a sêm ahi ziakin tisa a hausapu ego kiti chu ama hing, hing kelkul in thunei ma ma in a um hi. Nisin tisa doidan ah nasep chun a ego chu a vâk, a vâk khang sêm sêm ahi. Mite'n ama tawh sepkhawm haksa a sak lam uh ama kihetlo hial ahi. Ama kihetlo hial ahi. A ego in a hinna kipulâk ding ki admit a, vulnerable tak ah um ding chu thuak ngamlo i ahi. Zia chapona chun a hinna a pat grace a dal, a dal zing bep hilo in, nawmang mang ahi tâk leh bawlphat theilo, siampi tin theilo phial in a um sek ahi. Lululna chu pawsal hina ah a la, a la ahi ziakin ama tilo mawngmawng chu tilo ahi mai hi. Zia chu kisak theina in a nei nalai set hi. Amau bang hi diak a maw ti thei zing, ti thei zing. Kei pen ka lungnat ngal leh khuti ka hi, kuama lau lo, ziate mai mai, ziate mai ah le kun lo pa, zia gual mi kha, mi ka hi lam helo uh maw ti chu carnality ah at its best ti thei ahi. Unteachable spirit. Tisa thil tak ah a nasep, a na a septe'n ama lungawisak ma ma ah, a sung ah a vâk, a vâk zing a, ego lah thau deu deu ahi ziakin midang thu hilna pom theilo dingin a lungthim kikhâk chip ahi tai. Ama zawk mi hil ah pan, pan chu a ego nopsak pen ahi tâk ziakin midangte a pat a zil sâng in ama'n mi a hil chu a lungkimna pen ahi ta mai ahi. Bangkim ah a masa leh a zotu hi ding, a nop pen, a hoi pen, a pen pen hi ding chu a tup pen ahi tai. Mi thugen, mi umdan, mi chin dan, midang a pat him him zil sawn hil talo ahi. A hiatlo leh a mu phâk lo nangawn a kihiatsak tei tei mai a ngai ta ahi. Full of fact. A hinna tak tak kilat ding chu a sung ah chu, chu zing ego chun ngai thei talo ahi ziakin a hinna tak tak kisêlna'n a hun leh a tha a subei hi, a tha a subei hi. A lungsiat umdan, pauchap khawmna cheng ah a in mun ah pauchap zing, Bible sim zing dan in sharing ding hau pen in a pang a, a ut hun hun ah vak kap theina nalai sek ahi. A hina taktak selgûkna dingin bawlkhawm tampi tawh cover ngai ahi. Ama leh zuau gen thei leh kilawm lo, himaleh a hinna taktak dawklona ding ah, selna ding ah a gim dan chu lungsiat um hial ahi. A bawl lo chan chan, a hina lo tiang tiang ah gen a ngai a, a hi dan dan ah um ngai ahi ziakin lungsiat um hial ahiu. No Christian testimony. Zia gual tuk ah kochuam ah a pan, Pathian nasepna ah pastor leh missionary tiang hial ah a pan vang in, a kiang ah bawlte'n ama ah mu ding leh nêk ding neilo ahiu. Kithuapi nuamte le ama tawhbang bep haw ahi nuam ui. Ama hetchiantute'n vang khawvel mite tawh a kilamdanna mu lo ahiu. Himaleh, a tisa suk lungkimna dingin piakna ah hapan in a pang sek ahi. Full of self-sufficiency. Pathian mi hi sawnna lampi hawte'n tinglo kisakna a dim lai in, tisa mi Christian chu ting kisakna'n a dim hi. Camp ah um leh ama â ding ah poimaw talo sakna nei, camperte awlmawna ah hapan nalai kit, thugentute dem ding leh soiselna ding hawl amau bang ahi chuam ua hem ti kuama bangma a sim lo ahiu. Emotive mite Pathian nasep dan leh ama tupna kibang lo ahi. Mite'n Pathian gam letna ding leh bangkim thagau lam mit ah a et lai un, aman Pathian nasepna chu ama lam nop lawkna ding leh khantona ding, changkanna ding lam bep in a en sek ahi. Kochuam a et dan himhim le khawvel society khat gual mai in a mu, a khial lam mu phâk neilo ahi. A tisa lungthim lian ma ma ahi ziakin midangte tawh thagau ah inkuan khat hina sâng in ama taksa thisan ah kichanauna a pi bawl zaw ahi. Thagau hinkhua leh lalgam nasepna pen sakhua mitna leh sakhua nasepna bep in a mu, a khial lam gam chu mu pha mawng mawng lo ahi. Hilchian gual le hinle hiat sawm lo ahi mai hi. Full of self-righteousness. Thagau mi higuate chu ama titlona kimu zing ah a um lai un, tisa mi Christian in chu bang a hem ka titlona a ti thei ui, a ti thei ua, ka titlona Bible khoi tak ah a kimu em a ti nuam ma mau hi. A sia leh pha hiatna conscience chu mawl ta, blunt ahi ziakin, a bawl lam lam dik in a ngai ta ahi. A dik puai, a vâl deu hi, a kilawm la deu hi tia hilte chu rum ot talo ahi. Lungthim mial tak sung ah khum chip ahi ta mai ahi. Zia gual tisa mite buai umna pen chu ginglo lak ah um talo a, gingtute lak ah kibual ta ahi ziak un, pampai thei hi talo ahiu. Ahinlah, Pathian thu a et dan, a lâk dan leh a tup dante khawvel ah dim hi mai. A la pian thak lo lai, kochuam ah a la kipiak lo lai ngai um zaw, a la pian thak lo lai, kochuam ah a la kipiak lo lai ngai um zaw ahi châng a um hial sek hi. A ziak chu ama um lo lai ah kochuam a la dam zaw ahi. A pian thak lai in kipâk um maleh thagau ah khang talo, tisa mi a um den ahi ziakin buaina tuntu mai ahi ta ahi. I gam ah kochuam tam tak ah hin gingtute lak ah 80, 90% hi tisa mi hi dingin ka mu ui. Ziakchun kochuam vaihawmna ah haksa hen sim, sêmtute lak nasan in kituaklona a tam hi. Kochuam tam tak zia gual tisa mi Khristiante vaihawmna ahi ziakin a keu gawp a, a hing la ma ma hi. Gamkeu tui umlona ah thaichi i bang ui. Tisami puitun tisami mipi a ga suadok uh hi ahi ding him le ahi. Tisami gingtute'n tisa thil tak ah nas i sep uh hi a normal dan in i ngai tau a, a pha dan in i kikoi tau a, i kipâkcha nalai uh ahi. I tisami hinau kilatna pen chu kinam khen, kipawl khen, nisin i hindan un a kilang geu geu hi ahi. I bazar, i office leh i khawlai un a kilang ma ma ahi. A tawpna ah hiat ding chu zia tisami hina hi permanent hilo ahi. Um den ding hilo ah pawtdok guat ding ahi. Zia stage ah pat hi khandaw guat ding ahi. Lalpa'n i tisami hinau ningtel ah chimchâk tuntun ah nusia dingin grace hung pe ta hen. Pathian in hung malzawl ta hen. La nêk leh la dawn ah pilvang in, Pastor James T. Smith, Lun Vaiphei. Chutichun, la nêk unle, la dawn unle, la thil hi taphot uh chu Pathian lopina ding bep in hiu in. Korinth khat bung 10 chang 31. Mihingte hi an ne ding bep ah hing i hi pua a, hinna ding zawk a ne ding, ne ah kihi zawi. Hinna ding ah nêk ding ah Pathian in ei piak a la hi lai in, tulai i thil nêkte hi hinna ding sâng in, du ziak a hem, kinoptelna ziak ah i nêk tampi um dingin ka ngaitua hi. I natpiu, i zawnkhâlpiu leh i thipiu, vangsiatna i tuakpiu tamtakte hi i nêk i dawn chit theilo ziak leh kisûm lo ziak ahi. Kam ah lutte hin mi a subuak pua, kam ah pat pawt chun mi a subuak zaw ahi. Zia Bible châng hi nêk leh dawn chêp leh muam ah kisûm nuamlote'n suan lam in i neisak uh ahi. Bible hi thil phalo bawlna ding ah suan lam siamna ding ah ahi puai, thil phalo lak ah pat ei vengtu ding zawk ahi. I paulap hawlna ding hilo in, sukkhial ah pat i kivenna ding zawk ahi. Kam ah lût in mihing â ding ah poi a khoi dan leh nêk leh dawn ziak ah sukkhial, haksatna siamphat thei tâk lo a la tuakte Bible ah pat in vak en hitiu. Amau gual ah i sukkhial kitlona ding leh a phatchuam tâk lo nung ah i kisiklona ding un. Eve leh Adam hinna ding ah a nêk thei ding uh huan sung dimset ah theiga a um zing lai in, hinna ding hilo in sia leh pha hiatna dingin huan lailung ah thei chu a hun ne tau ahi. Tuni tiang in amau suan leh chi tha zosia â dingin gitlo ziak ah thiamlo channa a hung hita ahi. Hinna ding hilo thina ding ah i nêk i dawnte ziak ah buaina i tuak uh bangzat ah um ta diam? Eima â ding bep hilo hitalo, i suan leh pâkte tiang ah a poi thei ding thil i nêk a um khâk ding a la um ma ma hi. Eve leh Adam thil a sukkhial uh theiga nêk chu siamphat thei ahi tâk lo ziakin Pathian in a chapa chang khat neisun a hun piak khawlaw ahi. Nang leh kei vang i siamphat thei nâk lai uh ahi. Tuni'n Bible hi nang leh kei â ding ah Eden huan ahi. Bawl ding bawl lo ding tampi a kizik a, zia Bible hi i sim phat leh hinna ding ah i sim chun pha ntin, hinna ding hilo hiatna ding ah i sim ahi chun thiamlo ei chantu hung hi ding ahi. Esau leh a pa Isak. Esau in an kam khat duchâkna ziakin a naupa kiang in a upa hina a la kizawkdok tâk mai ahi. A pa Isak hinle têk nung vuai nung, khua le mu thei talo maleh, gawllawp in a chapa kiang ah sakhi va man ah huan piak ah maljawlna piak dingin a sawl ahi. Jakob leh Esaute unau kihepi leh kilungsiat thei ding lai chu a pa sa kam khat duchâkna ziak in kimudan, kibundana, kitha, kimattuana, lungthim ah neisak ta ahi. An kam khat mai tawh then dingin a buaina tuak uh hi a kam a kiman lo ahi. Pathian lemguat chu ahi nai. Ahinla, Isaak hin sa kam khat vak duchâk khel lo in a bawl ding dawl, a chapa maljawlna chu vak pia mai leh a tuanthu hi zia gual ahi ding hi ginchâk ah um puai. A nu Rebek hin a chapa Jakob chu bang gual in doisak maleh, a doisakna a suklatna ding hun lemchâng mu pua'n tin, a pa Isaak thilbawl chung ah a chate pani hi kuama zawk hileh a phun ngam um ding un ginchâk ah um puai. Nêk hun unau kingainat ding lai a kaikhen ahi. Elimelek gilkial thok ding launa ziakin Bethlehem a pat in Moab lam in a la kipem uh ahi. Pathian donglo ah ama hitna mang ah a kihinsua theina ding a nêk leh dawn kiningtinna mun di tia a zot chu hi ngei ding ahi. Um den ding ah chia le ahi pua, hun chawm khat kial sung va um ding ah chia ahiu. Zia hun chawm khat sung mai mai in ama leh a chapate pani in thina a tuak ua, a zi leh a mote pani in meithai mai uh ahi. Nêk chu mihing â ding ah hinna pen ahi ziakin a lo theilo chu ahi nai. Ahinlah, a masa'n a gam leh a felna hawl masau in; tichun, zia thil zosia chule piak belap in um inlau. Mathai bung 6 châng 33. A ti gual in, nêk ding uh buaipi sâng in a nêk ding neipa Pathian thu ngai masak ding ahi. Eima i kiduat tâklut leh ei hepitu leh ei neitu Pathian in ei duat theina ding mun a awng sek lo ahi. Pathian in ei duat theina dingin eima doidan a thi phot a ngai hi. Abraham kial ah kihukdok theina dingin Aigupta gam lam in a kipemlut hi. Genesis bung 12 châng 10 leh 11. Nêklo châklo khâk ding launa ziakin Pathian tina mun taisan in Aigupta gam ah a va chia a, a hepi ma ma a zi nasan chule, Ka zi ahi, va ti ngam lo in, zua va gen in ka suapi ahi, a va tia. Ziaphatchun, Pharaoh chun Sarah chu a zi dingin a la kipui kit nalai ahi. Abraham â dingin zia jan chu nuam tak ah a imut ding ginchâk ah um puai. Sarah ziakin a bawlpha ma ma ui ti thu Bible in i mu. Bang gual in bawlpha in an le tui a tui thei pen pia maleu, mi pangai â ding ah chun i zi min ei lâkpiak nung ah an va set ah an nêk ding vang ginchâk ah um lo ahi. A kisik ding dan leh zia jan sawt a sak ding dan chu ka ngaitua sek hi. A an nêk chu a sung ah a lai â dingin chang pua'n tin, mang hoi tak nei dingin mit le sîng diak pua'n a. Joshua leh Israelte. Lalpa a kipat thuhilna dong lo in Gibeon leh a sepaite'n a nêk thei hun puakteu chu a nêkpi tau hi. Joshua bung 9 châng 14 le 15. Pathian in Joshua a umpi a, gâlzawlo a neilo ahi. Hit mite, Kana mite, Periz mite, Hiv mite, Jebus mite, Jeriko khua leh Ai khua chuleh a zo suak ahi. Ahinla, gâlhat le hilo, mi tam le hi diak lo, Joshua leh a lawite'n a zaw thei keilo uh chu Gibeonte ahiu. A ziak chu a nêk thei puakteu a la neu a, kichamna suai a la kaipi ziak uh ahi. Tichun, a nêkkhawm ua, a dawnkhawm ua, a chêngkhawm ua, zi leh pawsal in a kinei tâk ziak un a zo thei pua a, bangtik a le zo thei ta ngailo ding uh ahi. Zia gual ahi ding lam he leh nelo ah hial ding ahi. Kam ah lût in mihing a suksiat dan mi chuam a pat in, i vak mute a pat hin nêk le dawn hi mi su chavaitu ahi dan a kichian ahi. Ne tapuai tiu ti le i ti thei diak pua. Pathian lopina ding lo ngal in nêk da thei le hin taksa leh thagau in kidam in ding ahi. Abraham leh Elimelek te hi kumkhua â ding ah ngaitua ah kichawn ahi pua a, hun chawmkhat kêl sung um mai mai ding ah kipêm ahiu. Eve leh Adam, Isaak leh a chapa Esau leh Joshua leh a lawite hin a vêl vêl ah ne leh dawn ahi diak pua a, khatvei bep nêk ziakin zia tiang hin thil poi a tun khawlaw ahi. Zia tiang tung ding ahi lam hi he leu, zia an kam khat hi a vak duchâk ding uh ginchâk a um puai. Tulai khawvel gitlona jat chuam chuam, khamthei, zu leh sa, chêp leh muam, nêk leh dawn, thângtatna chuam chuamte a buai ah hinkhua a, a buai ah hinkhua ahi ding bang tak ah mang thei talo. Rehab Centre a um, Rehab ah um khel lo ah damsung ah lungthim hinkhua nuamlo tak ah hin kithiamlo, chan zing kawm ah mang zosia khu, chawmcha sung kinoptel nuam, min le a bawl leh ken le vak patep sin ka, khatvei vak bawl chu bangma siatna a um puai. Chawmcha sung va kingolsak leng le hung kisiam phat kit nang ka tia bawlte ahiu. Taksa leh thagau ah hinna subuaitu lian pen chu khatvei vak bawl patep, khatvei vak bawl patep ka ti hi ahi. Thil phalo ahi ti hiat sasa bawl zom ding i ti le hilo, vak test nuam mai maina hin ei suksiat sek ahi. Bible ah test ding a ti chu Lalpa phat dan, Sam 34 châng 8 bep khu ahi. Thil phalo i hiat sasa patep sâng in Lalpa phatna i hiatsa hi